Tela fwana na yenya. Yenya. Dila ndimba deka tomene ntela fwana na yenya nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba deka fwana ne ntema ka fwana na yenya nga be. Be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Miokale. Ndimba deka tomene ntela fwana na yenya. Yenya. Dila ndimba deka tomene ntela fwana na yenya nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba deka fwana ne ntema ka fwana na yenya nga be. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno onsono nkangu ukundandanga. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa nkundeno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kieto twakubika kia mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, vava kimvuka kieto, vana nsanda. I unu, i vava va tuvwandila, vava nsanda twina, vava nsanda tumokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga mbote kikilu, ndinga ya nkulu zeto. I dina vo mono kimwenanga Kikongo nsoni ko, Kikongo ntoma vovanga, i mwana ndumba ngina kanti yatoma kuza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno kwa yeno onsono luta kutulanda mu lokolo kiaki, kwa yeno onsono mpe lusinga kuza kutulanda okunima, kiambote kieno, mavimpi meno aweyi, luna kiambote ko kunsonekena, mpasi vo yazaya aweyi lwinina mavimpi meno. I dina vo unu nzenza eto tuna yani, ka nzenza mpamba mpamba ko, nzenza otomene zayakana kwa nza ya mvimba. Unu kikilu, vava nsi a nsanda tumokenena, vava nsi a nsanda tukadila kikilu vana nsi a kiozi, mpasi vo twamokena. Ii, twamokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ii, ndinga kikilu ntoma zolanga, ndinga mono kimwenanga nsoni ko, ndinga tomene zaya kikilu kani kutu ngita leka, ntangu zankaka mpe ndozi zame, mu Kikongo zikwizilanga. I dina vo Kikongo i ndinga ame, zola ntoma yo zolanga. Kiambote kieno, kiambote kieno, kwa ndonga onsono isinga kutulanda, kwa ndonga onsono, luna kale kintwadi yo yeto mwa mu nsinga, yo yeto vava kimvuka kieto, vana nsanda. I unu, i vava tuvundila, i vava va tumokenena. I dina vo e nzenza ame mbakidi, luta kumona kala, ndonga inzeye, ndonga mpe kabanzeko, kanti otomene zayakana kikilu. Unu, yani kikilu ntoma mokena yani, kanti mono kilenda kunsunzula ko, kanti yani mosi se keza kwani, se amvana o mvovo, yani mosi katoma kudisunzula, katoma vova yani nani, kwe katuka, kwe kikala, yani mosi kadivovila kwani, mono kilenda wame kunsunzula ko kadi wampwena kena. I dina vo kiambote kiaku, Mama Sofia. Kiambote, kiambote mama, kiambote mama Maria, kiambote a nkangu awonso ata kutulanda. A mono kize vova kibeni mbote mbote Kikongo, kasi unu. Si vova, yenu luzaya kani seva, luseva, kani. Yo kaka, yo kaka tukwendela, momo malembe malembe, ngase lungwenya malembe malembe, papa na kulendele ko mono, bosi baka vo yatela mesa ndolo ye, ni ukwa kuna tukwendela. Mono i irmã Sofia, yenu kululuzeye. Mono i irmã Sofia, mono i kwa Angola, mono i Musidamba, kuna Uíge. Akuna nsoso, kai utukila kasi. Akuna Luanda ikudidi. Kizeye vova kibeni Kikongo ko kasi, gwai gwai, kimbote mvimba kasi, vova mvimba mpasi kasi unu, posi tukwendela kaka yo mpila. Tunwana kaka, yuna tunwani na Kikongo. Tunwana. Yenu kululuzeye, ma Sofia, mono i Zungueira, ngizidi kulumbana kimbote, ngizidi mpasi vo twamokina bifioti, yau yai. Tutondele, tutondele, tutondele. Mama Sofia, unu kikilu wo kaka tukwendele Kikongo, nwana tunwana kia unu. Tupete nwana yetu, tupete sunda Kikongo kikilu. I dina vo, kiambote kikilu kina vo, otomene kudisunzula, e Kikongo mpe tutatoma kio kwa, kanana vo ko nge ovovele vo kutoma kio vova ko kansi utavova, i dina vo, yetu awonsono tutakulanda, wau, utuzayisa ntete, nkia mvu wayantika mama kuma Gimbila. Mono, muna yo mvula ka i, kilenda ivova kuna Kikongo kasi lendi ivova muna Kiputu nge usadisa, eh? Muna 1997 yatika Gimbila. Muna mvua funda dimosi ye, mil novecentos e quanto? E 97. Muna funda dimosi ye, 1997. Muna funda dimosi. Ye Kikongo mpasi kikalanga. Mpasi. Yeno luta kutulanda lunsonekena, mono mpe diake mpu. Mambu kwa mikiki luikum. Lutusonekena ntete 1997. E sete. Lutusonekena muna Kikongo. Muna mili, muna Kikongo. Funda, muna funda dimosi, ye nkama nana, ye nsambwadi a mia mvu. Iwau nananga ndendele, iwau. Lolo kwete. I muna mvu wowo, wayantika o Gimbila. Wau, e nsatu yo ya Gimbila, we yayantikila, muna nkia ntela wamona vo, mono kikilu nanga, Gimbila, zola ntoma ko zolanga. Weyi wayantikila mama Gimbila. Leka kaka leka muna kina sika mavu, mono nyantikila kwa Gimbila. Utuzaisa, utukamba ntete, weyi diayantikila. O ikele mu 8 ano, né? Mvula nsambwadi, nsambwadi, eh? Nsambwadi. Ikele mvula, nsambwadi a nana, mvula nana, nsambwadi a sete. Mvula nana, mvula nana. Yatikidi songisa yo nsatu yimbila. Ikele vova kuna nguya, mama nzolele yimbila, nzolele gimbila. Ayele kutula muna korali i ana fioti. Kasi mono kala vova, ikele vova. Mono kizolele gimbila muna korali ko, kasi mono zolele gimbila muna yo microfone, yo microfone. Mono ikele vova yo. Yo pila mama vovele, kasi kwa katuna i grupo ko instrumental. Yo. Au yimbila kuna korali. Nge, ele kumfila, lumbu imosi kaka yimbila, itina kwau. Mu diambu kizolele yimbila ku korali. Nge kuzolele yimbila mu ndonga yawonsono. Iya ngele ngiatikidi bula e tambur, ngele kota muna ya dança, ngiatikidi bula tambur, muna mvula 10 yatikidi bula tambur. E muna mvula 14, ngatikidi bula matutu, ze matutu, yo, flauta, muna kimputu, flauta. Flauta, avovele, yetu, yenu ikala, kalulendi kina diaka kunze, ana fioti, lufwete kwenda kuna koral, kuna koral kikwenda. Yatikidi kwama bula flauta matutu. No, ikele bula, até 16 anos, mbwene yo grupo instrumental, yatikidi kuna nzo Nzambi, grupo instrumental ya juventude Matoko. Avovele kwaku ikota. Muna lumbu kiatete ngiele, ngiele vova, mono nzolele ngimbila kwaku, kazolele ko, avovele, katuta sosa muntu ko kayimbila. Oh, ingele. Ngiele kwama. Muna lumingu ilende ngiele, kuna juventude avovele, grupo instrumental kaena ko, nani yimbila, nani yimbila. Muntu mosi kaka kele kuna, atu ole kaka i juventude, iyo grupo, akele kuna. Kalendi yimbila ko mu diambu atu wengi akelenge, muna nkumbu itanu o sambanu. Kakele afwana, mono ngiele, ngiatikidi yimbila. Awidi e ndinga ami, mbote mbote, avovele, oh, nza, nza uyimbila kwaku, ngiele pe, na 17 ano ka, na 16 ano kuna nsuka, ngiele, tele yatikidi yimbila, yimbila, amwene, oh, muyimbila kena kimbote. Tuvanga cassete, eh? Tuenda tugrava cassete. Ele, tuvenge. I kuna ilungisi, kuna 1997, tutudidi yo cassete. Yatikidi tekama, atu atikidi sumba, atu atikidi wa. Mwana mosi uvaikidi, muyimbila kenanga, Sofia, Sofia. Iyatika. Diambote kikilu, diambote, tomene kutusasila e ngiantikilo aku, wei wayantikilo yimbila, tuyangalele, tufiaukidi. Wau utukamba, nkia, vo lenda sungamena kaka, una nsungameno muna ntu aku, nkunga wantete una wayimbila. Kibakisi. E, na mvovele. Kizeye ko vo lenda sungamena kaka, e nkunga una wantete, ngeye wayimbila, una wavaikisa kikilu ndioyo Sofia, nkia nkunga wantete wayimbila. Mikunga mengi inanga, nkumbu inana o vwa, kasi boti iyimbila kaka mosi. Ayo kunga, são dois lugares da eternidade. São dois caminhos da eternidade. Meu amado, qual deles tu vai escolher? É agora o momento da decisão. Cristo vem vindo para te julgar. Ele não demora. Iyo kunga diaka, liberdade, liberdade, todos querem liberdade, com nossa liberdade. Ntondele kikilu, ntondele. I dina vo, o wantu awonso no beta kutulanda, nanga babakisi kala vo yani kwani kikilu yo, ndioyo, Irmã Sofia, nduna tuzaidi. Wau, kiuvu kimosi nzolele yuvula kwa Mama Sofia, kizeye ko yeto kadi twa Kongo twina. Tuwana Kongo dia Ntotela. Kizeye ko kuna kwa ngeye, unkento ambote wina, ungimbidi mpe wina, unkongo wina. Unzayisa ntete ovo wazayisa mpe nkangu awonso no uta kutulanda, kwa ngeye, Kikongo, nsoni umwena nga kio muvova, o ke ina kwani ndinga ya mwena nsoni ko, lenda yo vova kwani va meso ma ndonga onso. Utukamba ntete. O ikele kule muna idade 14, 15 ano, inge. Nsoni ikele monanga mu diambu Kikongo, i nsoni pe ikele monanga mu vova, ku vata iwutukila. Kasi wau ikumini muyatela, mono ibanza kani izaila. Nze yalongoka mvimba Kikongo, mu diambu, mu ya ntangu izola ivova kimbote mvimba, kimona diaka nsoni ko mu diambu i ndinga eto, o atu avova, i ma Sofia, utuka kuna Luanda. Mono kiautuka kuna Luanda, kuna Wizi utukila, kuna Nsonso mvimba, kuna 31 de Janeiro, kuna utukila. Kuna Kikongo mvimba, kuna Kikongo, atu azeye Kikongo, akuna, kuna Nsonso. Kuna i utukila. A mono kimona nsoni mu vova Kikongo. Nsatu kutu, mu zaya i diaka kimbote, eh? Nze, mpila ivovilanga Kiputu, ivovilanga bifioti Lingala, Lingala ka ndinga eto. Ndinga eto, Putu, Kikongo kutu, Putu keso pe ka ndinga eto. Ndinga eto Kikongo. Então, mono kiese imona kani mona muntu mu Kikongo kina vova, mono pe, kiese imona kani mu vova ngina Kikongo. Mpasi ka mu diambu ka izeye, ka nzeye vova i kimbote, kimbote. Kwa muntu nduna katomene zaya vova kiambote Kikongo, ke lenda vova kikilu diambu dia singama ko, kansi kwa ngeye, tuta toma mokena, ngita toma bakisa, nkia mambu uta vova. Kiambote, kiambote kiaku ngwankazi NK Germany, kiambote kieno, kiambote, kizeko keti mwana nkento vo mwana yakala kansi, kiambote. Museva enanga mwene. Ingeta. Kiambote, kiambote, tata Daniel, kiambote, kiambote, keti tata, keti mama Facebook uza, e mani, tata Facebook, keti mama Facebook kavovele, mama Nleke Sofia, untwikila kiambote, umvana kiambote kwa mama Nleke Sofia, kalombele kiambote. Kumbwani, kumbwani. Ingeta, kiambote. Ingeta, iya ina, kiambote kiaku. Kiambote, Daniel Luzo, Daniel, Daniel, komono bediaka meso. Vingila ntete. Kuna Lisboa kenanga, eh? Kuna Lisboa kena kiambote kiaku, kwa nkazi. Luvuva mu nzola ni kiambote kiaku. I dina vo, una ntuka vovanga vo, kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo ko, kalenda vova, una nge uta vovela ko. Kiambote kiaku, tata Filipi Diabanza, kiambote kiaku. Kwa muntu nduna kaze vova Kikongo, kalenda kio vova, una nge uta vovela ko. Kanana vo ko, kuna kikile Kikongo kia malu manda ko. Kansi uta toma vova, kwa mono kikilu, itondele kwame vo, uta toma vova e Kikongo. Ndolo yendi kaka, malembe, malembe, bosi olwaka vova na nge ozolele, e Kikongo kiaku kialwaka. I dina vo, kikilu tufiaukidi, muna toma tambula kikilu e mbokelu eto, mpasi vo uza mokena yo mono nleke ako vava, kimvuka kieto vava nsanda. Vava nsanda, i vava tuvundilanga i dina vo, tufiaukidi kikilu, muna toma kututonda. Tondele kikilu, kwayingi. Kina vo, nge mama Sofia, mbuta Sofia, mama Nleke Sofia. Donc, u muntu a wantu, u mama Nleke, mama mbuta, u mbuta, u nleke kwa ndonga onso no ita kutulanda. Nge kina vo kumonanga kwaku nsoni ya Kikongo ko unu lumbu, umwenanga dia Kikongo nsoni ko kadi obakisi vo Kikongo, ndinga eto. Mono mpe ngina ovava nleke aku, kimwenanga dia Kikongo nsoni ko ntama kuti yakele, kina yayenda kala ku Afrique du Sud, yayenda kala, vo yakelenge yo bana, vo diambu bavangidi vo, fwema ngita fwema, mu Kikongo yabavoveselenge. Ngiantikidi fwema muna Kikongo. Ale wantu bakalanga vana mbela mwaya babokele. Nge kikilu vo tadidi, e lose lwaku, tadidi, e gwete waku, ye ndinga utavova ke itasompana kukuvovi nko yo ndinga. Kanti mono, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Wau, kwa ngeye, Mama Sofia, ndonga ikulandanga, ndumba ye matoko baze kulanda. Ndumba ye matoko ma yeto a Kongo. Nsoni bemonanga muna vove Kikongo. Ah, vo mvovele Kikongo, ngatu se bambokelela musi vata. Vo mvovele Kikongo, kizeko mwana ndumba, vo mvovele Kikongo, keti mayakala ke bekunzola diaka kwe. Mwana yakala vo mvovele Kikongo, nanga nkento ke kunzola ko kizeko. Kanti, diambu kikilu mono ntoma monanga, ndumba ye matoko ma yeto a Kongo, nsoni bemona mu vove Kikongo. Mwamu kimvuka kieto kutu, ke betoma mo kalanga ko. Diambu dia nki nsoni bemonanga? Nkia malongi fwete kubavana, muna kubavana e ngolo zazina mpasi vo, bakatule nsoni, babaka kikilu e ndinga eto a Kikongo, banata yo, o mu moko, batula yo mpe, o mu ntima mpasi vo, e ndinga eto, yenda kaka kuntwala? Nkia malongi fwete kubavana? Ya, ingeta, malongi lendi vana a yetu kuna Angola, tumona nsoni mu ndinga etu, kasi Mama Maria, oukele kuna África do Sul. Mwene mama, a ndumba, atoko, ana fioti, muvova enanga yo ndinga, ndinga Zulu, Xhosa, au kulwa zivova ndinga kivata. Kasi yetu, o tukwenda pe kuna Congo Democrático, RDC, tumona o maluba, aluba, o avovanga, asi aluba. Chiluba, ndinga au avovanga. Kani mu nzo enanga, ne Brasil, África do Sul, kani o atu aluba, mu nzo enanga, ndinga au avova. Ana au aze vova ayo ndinga, ani kiluba, vova lo, avova chiluba. Kani Lingala, vova, vova Swahili mpe, vova, vova. Kasi yetu mu Angola, tubanzanga vo ndinga etu kaka i Kiputu. Kinga a Kiputu pe ka ndinga etu ko, ndinga kimundele. A mindele. Yetu, ndinga etu, Kikongo, Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Ovimbundu, ayo ndinga. Kasi yetu mosi, mpasi kaka, muna sikola, ne ka tusongese mvimba muna yo nível. Mwene, o atu akele vova Kikongo, vova ndinga kichi, akele vova musi vata, musi vata, akele seva. Kasi unu tumwene avantage ina mu vova ndinga etu. Mu diambu kani mono ivova, kani ivova, watu utuna kwa Brasil. Kani wenda kuna nzo a Nzambi mosi. Atikidi yimbila Kiputu, atadi dia vova si no, nge musi Afrika. Yimba ndinga enu, i chimvimba ya ndinga enu. A mono yatikidi banza ndinga etu, valeur inanga, yetu katuvana valeur mu ndinga etu. Kinga atu ankaka, mu dia, bosi ma brasileiro, ka ena i ndinga inkaka, ka português, putu kaka. Kiputu lukeso kaka. O vova, yetu kutu katuna i ndinga ko, ndinga indiano kaka ena yau, kasi ka vova iku. Avo va yenu kutu, tipo, ricos lunanga, mu diambu luna Mvuama. Sim, mvuama luna, mu diambu luna ini bandinga yingi mvimba, kimbote. Mwene, i atu akwaku, utavova mambu ma kinchi, atu, ulendi vanga palestra, ulendi vangisa a nkinzi mosi, mu vovila kaka a mambu ma kisinti, alambamento, a weyi tuvangilanga, weyi tuvovilanga, weyi tulambilanga, weyi tuvangilanga muna nzo ya amayakala, atu mukota yenanga muna yo sala. Mufuta yenanga mu diambu awa, alendi wa a kimambu ivanga maka kuna Afrika. Mono yatikidi vova, yetu katuvananga, katuvana valeur mu mambu metu ko. Kinga antu ankaka monai, antu ankaka azolele akala mu fulu kietu, kasi ka kena ko. Tufweti vova ndinga zetu. Aname ayizidi kuna kwa Brasil. Utatu, uzole kuntatu. Atikidi vova, mama, mono nzolele vova Kikongo. Yenu ka luvova i papa, yetu pe tuzolele vova Kikongo. Mwene. Yetu pe tuzolele vova Kikongo. Wa, anetu pe atikidi mona, oh, imbote kwani mu vova Kikongo. Eta, tulendi, tufweti vovanga, kani tuvove, kani katuvovele ndinga etu ko, depois de 20 ano, 30 ano, a ndinga etu bosi ivila. Tukavova i diaka. Mwene. Bosi tukala vova kaka, tukele i avô, kia vova avô. Pai. Ba, a kaka. Makaka etu, akaka etu, akele vova Kikongo, a ndinga etu. Tuvididi, tuvidisi yo, kisinti yetu. Ka tulendi vanga yo ko, tulendi, tufweti vova. Mu diambu tunakwenda ku, muna tizanda. Kasi kani tuvovele, tulundidi cultura etu, mbote kana. Kietu. Imbote mu vova. Wa mono atikidi vova, atikidi mona importância mu vova Kikongo. Kimbote mvimba. Ka tulendi sisa ko. Mpasi zetu kaka. Mfunu mvimba, mfunu mvimba. Tuvovanga, tuvova a Lingala, Lingala, nze atu atuka ku Kongo. Lingala, mbote tuvova, kasi kwani kulwaka mu Kikongo. Kinga a Congolese kaka mona nsoni ko mu vova Lingala. Mu vova ndinga andi. Yetu kaka tumona nsoni, bosi abanza, yetu, mono i kwa vata. Kinga ka wau, tufweti vova. Iwawo kikilu, Mama Sofia, tomene vova kikilu, ngiangalele. Muna zayisa kikilu ndudo ko, ma yetu Akongo, bemonange nsoni muna vova Kikongo. Yetu kwani kaka, Akongo tumonange nsoni muna vovela ndinga etu. Vo una kutu vana ndonga, kuzolele ko bazaya vo ngeye, umusi Uíge, umusi Mbanza Kongo, umusi Cabinda, kuzolele kaka kutu ko bazaya diambu dia nkisi bazaya vo, mono i Nkongo, Kikongo ivovanga. Kiongolo, yetu kwani kaka, Akongo tumonange nsoni. Kuna Afrika Tsuki, ne mona muntu wautuka kuna Afrika Tsuki, kakone nkumbu ya ndinga nsi au. Ke balendi kutu ko. Ah, tata Daniel, tata Daniel kavovele yani musi Mbanza Kongo. Ingeta tata. Iwowo kikilu ngwa nkazi Luvuvamu. Idina vo, kwa yeno wana ndumba lukutulanda, vo luta kutulanda. Ingeta, tondele kiki. Idina vo kwa yeno onso no mpe luta kutulanda, nduna una ye ntatu, Iwowo kikilu, Papa Filipe, iwowo tomene ovova, iwawo kikilu. Idina vo, konso kwa yeno onso no luta kutulanda. Ingeta, tutondele kikilu tata, tutondele. Iwo ngita vova kwa yeno mpe luta kutulanda, nduna una encha tukamokena yo mono, mpila tutamokena yo mama Sofia, e masono meto ma WhatsApp mena vavana, lumbokela, lunsonekena vo, nge mpe ozolele twamokena mpasi vo twavanga e lumbu, yeno mpe lwamokena ye mono. Kansi muwa mpe tutamokena vo, nsa twabokela una yau, mpasi vo wakoma mpe diaku e longi, wavana mpe ngindu zaku, kumoni nsoni ko, e masono meto ma nsinga eto, mabokelela, matutu keto, kina vavana, mena vavana, lutubokela mpasi vo, lwamokena yo yeto kintwadi. Idina vo, kwa yeto Akongo, ke tumoningi nsoni ko, kwa ndumba kikilu ye matoko. Diambu dimosi diaka ntoma monanga, la kutu, kwa ndumba ye matoko, nanga wo ngita vovela ndumba ye matoko, kansi, banani basundidi mona kikilu e nsoni, muna vova e Kikongo, yeto akento. Muna e mvuka ya onso ya Kikongo, ntoma monanga, wana makala batoma kutusundanga, kansi vava nsi a ntoto, yeto wana makento tusundidi vo, yeto wana makento tunina, ndonga. Kiambote kiaku ngwankazi Tilson Kivila, kiambote kiaku. Idina vo, monanga yeto wana makento, tusakidi, Daniel Tima. Ingeta, ingeta, toma kutulandanga, lukayananga mpe live zazi tuvanga mpasi vo, lwasusumuna nkangu eto wa Kongo, bazaya vo, e Kikongo, vovoka kivovoka, kwa yeto kutu tuna vo, kunsi za mindele twina, tuna vova e Kikongo, wau kwa mpangi zeto basala kuna Angola, yau kikilu betoma monanga e nsoni vo, mono kwiza vova e Kikongo mpasi vo, bambokelela vo mono i musi vata. Wana, o matoko ke mekunzola diaka ko i musi vata. O toko mpe vovele vo, o toko, o ndumba wana ke kunzola ko, o kizowa kwani kiakina. Mono kutu antido au, muna kole kiakina vo yazayanga vo, e Kikongo kikilu ndinga mfunu. Ngatu yaditonda kaka yakala, uta kwiza kunzolela muna Kikongo. Mpasi mpe yazaya vo, e nzola Kikongo ikadilanga. Idina vo. Idina vo, ndumba ye matoko, luyambule monanga e nsoni, luvovanga e Kikongo, tutula kikilu, tuvana kikilu e Kikongo fulu. Una mpe vana nkangu a wantu, uta vova e Kikongo, kuna ye diambu ye muntu ko, kuvondele muntu ko, kufingidi muntu. Idina vo, kansi kwa yeto kikilu wana makento, yeto tusundidi mona e Kikongo nsoni. Wana makala kutu vova bevova, kansi kwa yeto wana makento, mu kimvuka kiame monanga, wana makala, wana makala bena vo. Diambu dianki. Ata, o iki iyele kuna Alemanha. Izola mvimba kiki muna 2007. Aukulu Kikongo akele vovanga. Kani akutani kaka aukulu au yetu mu yetu. Ka muntu ka kakele vova Kiputu, Lingala, o Dutch. Aukulu Kikongo akele vova mono. Wow. Kikongo. Ayetu, valeur tumonanga ya ndinga, kani tuvaikidi mu nsi, eh? Tuyantikidi mona kinga, a ndinga eto, valor ina. Mfunu ina. A muntu mosi yuvudi kwana, nani uvanga ankunga e yimbila mu Kikongo? I yakala diame, Paulo Mayamona, Papa Luvuva. Paulo Mayamona. Yakala diame uvanga. Yani musi Kibokolo. Divolwaka. Musi Makela. Kosi divolwaka, na, kina vo mpe, bayuvwidi o kaka, ovutwidi kala vo, yakala diaku yovanga, nkunga miaku ogimbililanga muna Kikongo. Kansi, kiuvu diaka nzolele yuvula mpasi yazaya kaka vo, e nkunga miaku ogimbilanga miayingi kwani mina vo, mu Mputu kwani mikadilanga, kansi nkunga mia Kikongo mpe, mina kaka muna kati. Wau, e ngindu miaku vo, kizeko kiti, ngeye mpe, e ngindu zazina vo za nkunga, nkunga mosi wizidi kuna ntu vo, "Nkunga mosi ngindu idi, papa, tusonekene eti ena yena." E nkunga miomio mikwizilanga, e ngindu zazina zikwizilanga muna, zikwizilanga kwayingi muna Kikongo, vo muna Mputu kwani ubakilanga kikilu, we kutube vovila muna Mputu inspiração, muna Kikongo, e ngindu zazina. Weyi, utuvovesa ntete, weyi mikadila. Muna ndinga yo itatu yizilanga, o Kikongo, o Lingala, mwene yo Lingala, yo ndinga, o ikota kala, ya utuvovanga yatu, nkunga inspiração inkaka yizila mu Kikongo, o mu Lingala, o mu Putu. Inkaka pe muna inglês o francês. Mwene mu diambu, ya atu engi tukala yau. Mu diambu, ndendi kala mu fulu kimosi. Mbwene mambu mosi, mambu matavangama, a inspiração izi di muna yo ndinga atavova. Mambu batavangamana, batavangama mu yo ntangu. Ya, amankaka pe muna ntangu tutanga mambu ma Nzambi. Muna ntangu tusambilanga. Muna ntangu itamona tu, mu nkangala ngina, precisamente yakala diame. Yani kasola kifulu ibakila inspiração. Me muna balabala, inspiração mukwiza inanga. Ifulu ya nkulu. Ya ilumbu. Nkunga mosi tutavanga, tipo seleção. Bakidi minkunga ikulukulu. Ibakidi minkunga pe inkaka, yapa, kavenge. Tudidi mu fulu kimosi. Tutayimbila yo nkunga. Mistura i mambu mengi kasi mu Kikongo ya ukulu. Mu yati kulu ye te tsuka Kikongo mu Kikongo kasi. Tata Philippe, Mama Sofia vingila ntete. Tata Philippe. Tata Philippe, nani uta yuvula, Mama Sofia vo mono ngita diatisa e moko kieto uta yuvusa. Toma soneka kwa nani, kwa Mama Sofia vo kwa mono, Madia uta yuvula. Ndolo kweto Mama Sofia. Ya, mu vanga kena, vangidi kala, mu sala tunanga, mu gravar tuna yo nkunga. Itavovila mambu ma nsuka, nze yo, engeye baba lokalala nani, nangilanga mu kedika, kamudisu mu chaluka yako, e tia. Nongilanga mu kedika, kamudisu mu chaluka yako, e tia. E tia tulweke, tia, e tia, tia tulweke, e tia. Tubakidi, tudidi fioti, fioti, yo mikunga i tama, tama, ya ipa sangisi mu luyikani, gravar tuna. Luyikani. Yeah. Idi, tutondele kikilu, tutondele. Vava tutomene bakisa vo, o muntu okuvangilanga ovo, o muntu okusonekenanga nkunga, yani yakala diaku kwani, ke muntu akumbazi ko kansi, yani mosi, papa muna nkati kwa nzo, okuvangilanga e nkunga miaku, yuwa wowo mbe? Yao. Wau, muna landa landidila kaka, muna mambu ma kuma nkunga momo, unkento una muna nkati kwa nzo, ungudi wina. Mambu ma yimbila, kemena ko vo mambu mavwanda kaka fulu kimosi unu, una ku nzo, ntangu zankaka, lumingu lumosi ukanika ko vwanda ku nzo, ngonde zizole nanga, ngonde imosi ye ndambu, ku mbazi ye mbazi kwaku kaka wina. Wau, weyi onati, weyi kikilu onatinanga vo, ye salu kiaku kia nkunga, ye nzo yo wana, weyi okadilanga, kadi zitu kia nene kina. wana una bau. Mpasi mvimba ina, kasi, kiese kiame mu diambu yetu aole tusalanga ya kia kisalu. Iyakala diame pe, kisalu kimosi tuvanga, kani kasadi dia ya kisalu ko. Nze mpasi i, Mampasi kikilwa tikala nau. Ntangu za mu diambu onzo, mpasi naleka mvimba. Kukwenda kayandi mu Mu diambu tusala yingi ku mbazi, exemplo, 2 semanas passada, mu voyage ikenenge. Vengele kuna 12 dias, 12 dias, yakala sele yana, kasi mwan'ame ngina i mwana mosi jeune fille, i mvula 17, 17. I mwana mosi yakala, mvula 9, não, 20 ano kena yau. Ah, ayo, 20, 20. 20. Da mpasi mvimba, kasi tuzeye vanga, kani mu nzo ngina, isala ya ukulu, papa kutu mu ntangu zikaka, vawe ufweti vundanga, ntangu za ukulu kusala kaka, ni kwenda kuna yimbi di wizi dia kunzo kuvanda, kufweti, ufweti leka pe, ufweti kazi ka kilenda kungeze yetu Akongo. Yetu, kati kudidi yo pila, o tukele kula. Fioti, fioti unanga lamba kala, kala, fundi muvanga ke, unanga maukulu te wau, kilenda vwanda, nze wau. Muvanga tunanga live, né? Kasi kama ndenge, ayakala kama kadidi, mwene oimanisa kwaku, ndiele diaka, ngati kidi vanga mambu makaka, muna pipa, ndiele dimbila. Mama Sofia, singila ntete, tubakidi muntu eto, uta kutubokela mu telefoni, ozolele mokena yo nge Mama Sofia. Kiambote kiaku papa. Kiambote. Nkumbu aku nani, kwe uta kutubokela? Kwa yeno. Kwa yeno kulu, mpangi eto Sofia ye Mama Maria Masamba. Tutondele. Tata Nzambi kasakumuna e kakala yeno ye salu keno. Inge. Inge. Inge, tata, tutondele. Alo? Alo? Wei, nkia diambu ozolele zaya dia Mama Sophie? Kavena equívoco. Ah, obokele kaka mpasi vo watuvovesa vo Nzambi katusakumuna e salu kieto kita toma diata, i wau. I wau. Kwenda kuntwala. Ah, tuto... Ingeta. Tutondele, tutondele. Muna toma kutubokela mpasi vo watuvana diaka e ngolo zazina, watuvovesa vo e salu kita toma diata, tutondele kikilu, o Tata Nzambi mpe kasakumuna kalunda koko wina. Ingeta, yoyo. Ah, Mama Sofia, ndolo kwaku. Mpasi mvimba kasi, kala yakala kavanga kiaki salu pe, yandi compreensão kena yau, yandi mosi kuvanga kavanga, então katuna kangina i mpasi mvimba ko, i ngina pe yana, ngina pe yana akunsudaranga. Ngina pe ampangi, né? Avanganga, o, kani mbazi, mu mbazi, ku mbazi nginanga, mu gimbila nginanga, kuna nsizi nkaka, au muvanga kena sala, Sala i salu, wana ame pe. I mwana 11 anos kena yau, ndio ufioti. Kasi musala kenanga, malonga kasukulanga. Ndu aruma suku dieno, vanga yo, vanga, yeto Akongo. Katusisa ana yo pila ufeti vanga, wuna ufioti. Aha. Iwa wowo kikilu, iwa wowo difwanukini kadi, vo katusingikidi o nti wa kinu wakete ko, wa kinu wafioti, o nti vo uteko mokene kala, muna kileke uteko mokene, kina ukuma vo se mwana toko, se mwana ndumba, kulenda diaka singika ko kadi mianzi, mikumamene kala muna ntoto. Kansi, kina vo, muna kileke, mwa munda tufwete kubasingikilanga vo sukula e longa diaku, e mfulu singika, isingika muntu vo sikamene, nzo komba, ikombanga, iwa una kaka, difwanukini. Wau, tutondele kikilu kina vo, yo nge yo papa, salu kimosi lusalanga, mpasi vo e salu kieno kizeye toma diata, diambu dia nki, ku kimosi ludiatilanga. Kadi, tumonanga vo bankaka vo nkento ngimbidi yakala, salu kiankaka kesalanga, dia mpasi Nunte, ke bakisi ko. Bato mavwanda, bato mavwanda. Ke ta bakisa ko. Kiuvu kiame, kiuvu kiame mvangidi vo, ovo kiuvu kiame se ivanga mu ole yayi, kina vo. E nkunga miaku mina mia Kikongo, ogimbilanga. Vo utagimbila nkunga aku muna Kikongo, weyi omwenanga wo, vo nge utagimbilila muna Lingala, ovo mu Mputu, ovo mu Ingelezo utagimbilila, vo utagimbila muna Kikongo, weyi kikilu ntima aku monanga, vo muna ntika kikilu utagimbilila. Kani mu Kikongo itagimbila, mwene nze peixe, mwene peixe, o kakena muna, mu mbazi maza. Maza. Muna mbazi maza. Ka ulendi kutula muna longa i maza, kasi kaka, kato kaka, mwana kala koko, kena kuna. Toko, kena munoko. Kasi kani utudidi mu maza mvimba kuna, kuna Kalunga, kuna maza mvimba oceano. Pila i kamona. Mwene, pila imosi pe i Kongo. Kani mugimbila muna Kikongo, idina umona, aya, aya, mona Nzambi, aya, aya, ndolo, ndolo. Aya, aya, kuna zulu. Mona nzi mukwenda kuna zulu, nzi, kati ki, mpasi mu vova iyi, yo kuna i. Weyi umwena ngano. Mpasi kikilu mutoma santila vo, weyi ntoma monanga kansi. Yes, mvimba. Lwaka toma vo lwakanga. Yuwa wo kikilu. Idina vo, kina vo, e Kikongo, idina kingana bevovanga bambuta vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kadi nzo eto, nzo eto. Nzolele. Nzolele. Nzolele gyo yani. Vata diame. Vata dia mama Sofia kweye? Nanga yani kuna bakele Damba, kuna Damba ku Tsoso mvimba. Akuna, aha, Kikongo. Mama. Kikongo kuna. Tata Miguel, Tata Miguel, owile kutuza kuza Mama Sofia, yani kuna Damba, kukatuka kwa kuna, idina vo, Mama Sofia, se tukwendanga kweto ku mfokolelo a moko kieto. Se tukwendanga ku mfokolelo. Tata Tilson kavovele vo, mama onsono momo. Yau ka balongokela Kikongo, diambu dianki. Mazu kansi, ndolo yendi kaka. Uau. Tata Tilson kavovele vo, o ndonga wantu vo ka bazaya mokena, vo ka bazaya vova Kikongo ko. Mase mau ye ngudi zau, ka bavovanga Kikongo ko. Kundambu ankaka ndenda vova vo ingeta, ndenda kala ye ndungi diaku, ngwa nkazi Tilson. Kansi kundambu zankaka mpe, e ngudi zeto, e mase meto, ke bena kwau ye ngielelo ko. Kuma kianki, ntangu zankaka beta vova kwau Kikongo muna nkati kwa nzo, kansi yeto wana, muna nsungi yayi na bamonanga vo, Kikongo, Kikongo ndinga nsoni. Ka bazolanga kwau longoka Kikongo. Bayenda kwau longoka Lingala, ye ndinga zankaka, Kikongo ka bazolele kioko, ndinga nsoni. I dina vo, ye ngudi, ye mase bena mpe, ye mpe bau, ye yeto wana mpe, bana ka balongoka ko, ndambu zankaka mpe, yeto mpe wana, ka twazolanga kweto longoka ko. I dina vo, Mama Sofia, se tulwaka kweto ku nsuka, wau utuyimbidila kani binkunga bimosi bia fioti mpasi vo, twayangidika ke moko kieto, twayangidika kaka vava nsi a nsanda, twatoma baka mupepe, ye nkunga ku, kani fioti kete kwani kaka, utuyimbidila ntete mpasi vo, bantu bayangalala. Kikongo. Ngeta. Bwa Kikongo. Eh, tata longi, tata longi, eh. Eh, tata longi, si wasambisa. Aya, aya, tata longi, tata longi, eh, eh. E tata longi si wasambisa. E lumbu kia lumingu bibila vana moko. Kasio malavu kuna sisa ko. E lumbu kia lumingu bibila vana moko. Kasio wivi kuna sisa ko. E mama selo. Mama selo, ye, ye. E mama selo si wasambisa. Aya, aya, mama selo. Mama selo, ye, ye. E mama selo si wasambisa. Ayo nkunga pe upa. Tutondele, tutondele. Eh, mm. Vo tutatamena muna landa iswe, yangalala. Ebe to yangalala, tuna yangalale. Vo tusiaminina muna sadila iswe, sendo tuna tambula, eh, eh. Vo tutatamena muna landa iswe, yangalala, tuna yangalala. Atata, amama, aleke, lwizeno babo twenda talanda iswe, moyo tuna tambula. Vo tutatamena muna landa iswe, yangalala, tuna yangalala. Haleluya. Kani zolele wa ya nkunga, wenda kuna plataforma digital. Aha. Bosi wana yo nkunga, yangalala, Irmã Sofia. O kuna YouTube, yangalala, kani tula kaka yangalala, Irmã Sofia, bosi wa ya nkunga upa, upa. Kikongo. Ingeta. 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 Ingeta, ingeta kikilu. Tutondele kwa yeno onsono. Lutulende kikilu, mama Sofia, yani ndwayo, ovovele vo konso muntu wena ye nsatu a nkunga miani, kende na kuna páginas digitais, una ibokelelwa muna Mputu vo Face, YouTube, ye ndambu zankaka nkaka mwaonsono, lwenda sosa kaka vo, Mama Sofia, Irmã Sofia, bosi lukungwanu kwa kuna. Mama Sofia, mpasi vo twamanisa kweto, vane mbote kwa nkangu aku aonsono, bokele nkangu aku aonsono, benda kulanda muna zi página zaku zaonsono, muna zi redes sociais zaku zaonsono, mpasi vo bazaya diaka e salu kiaku utavanga. Vane kiambote kwa, ingeta, nkangu aku aonsono. Tondele mvimba, tondele mu programe lumbokesele ya vova. Mu diambu i kisalu kiame, i vova pe Kikongo, mu vova ya ma juventude a vova Kikongo. Tondele pe awonso atulende kwaku, awonso akutulanda pe. Nzambi kalusakumuna, kalusambula, tutelema mvimba, tuwatika vova ndinga eto mu diambu, mu nima tutasala, tufwete kwenda mu ntwala, mu ntwala. Amono pe, mu vanga, nginanga yo esforço, i vova kimbote mvimba, ne ndio papa vovele, culpa i mase meto, kakele kutusongisa ku, kutusonga, ka tuvova ndinga Kikongo, tuvova ka Kimputu, Kimputu, Kimputu. Wau tumwene, i Lingala. Wau tumwene mbote mvimba kuvova ndinga eto. Nta Nzambi kalusambula, lufanga esforço, tuvova ndinga eto, kani ma livro tusumbe, ayo i ma ifwete kutu ajuda, né? Vova Kikongo, longoka Kikongo. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula. Vane mbote zaku kwa kanda diaku, kwa yakala diaku, kwa wana mpe, kwa ndonga onsono, kwa wanta onsono, vane kiambote. Ingeta, ingeta. Bosi Nzambi kasambula yakala diame, muntu mosi Nzambi mvimba. Nzambi kasambula, ntangu sa kuivova Nzambi. Nzambi sambula yakala diame. Uvani ngolo, uvani ayo ngindu mvimba. Ndwenga, ndwenga. Kavova mvimba, ka continua sala kisalu. Nzambi kasambula ana ame mpe mu diambu, mu apoio akumvananga, mu ivanga ya kisalu, Nzambi kasambula família. Mama Chantal, Mama Chantal, tondele Mama Chantal, Mama Chantal, tutondele. Ingeta. I ndolo kweto. Nzambi kasambula yakala diame, Nzambi kasambula ana ame mu diambu, mu apoio akumvananga, né? I continua sala kisalu kia Nzambi, i ampangi ame, mpe angudi ame, i kaka ame ukusongisa Kikongo mu diambu kikele i muntu ko, kansi yani kaka wizidi ku Luanda, ndiatikidi longoka Kikongo. I kaka ame. Ate wau, ya i bisi yo tivovanga, mu diambu kaka, mu diambu kaka, mono kuna vata, ivutukidi kuna o ikele 24 ou 25 anos. Ngele mpe kaka sala kisalu ivutukidi kuna Luanda. Nzambi kasambula yenu nkulu, Nzambi kalusambula, kalusambula mvimba, yenu mpe lutavanga ya programa, Nzambi kalusambula, kaluyoyi ku lwendi mvimba. Tuzolele a matoko meto, a zindumba zeto, geração yeto, tuatika vova Kikongo, tuyambula mona nsoni mu vova Kikongo. Papa Tiso, a Nzambi, mono mvimba nzolele ya vova Kikongo, kansi ka italenda ko. Kenda yau, mu diambu nzolele kavova Kikongo. Kansi katamona pila. Kenda lento kai. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula vi. Tutondele, tutondele, mama Nengwa Sofia, tutondele. Ingeta, papa. We mpe kotokiki lukumfokokelo ya moko kieto. Matondo, matondo kwa yeno onsono lukele yeto kinzila, lutulende, kwa yeno onsono mpe lusinga kuta kuziza kutulanda kunima. Kiambote kieno, Tata Nzambi kalusakumuna, lusala kiambote, vo Nzambi kutulunda diaka bosi tukwiza, e kia sabala kitakwiza, yoyo lutoma sala. Tutondele. Yoyo.